Ongongorasana yetu ndja tumbuka oyo ndji, oyeraka retu rOtjiherero, eraka enamuinyo ndi kura, ove amo sekirisiwa i ami Tjizo Tjaveondja. Atwa hakaene nene mongongorasana yetu yeraka retu rOtjiherero, eraka enamuinyo ndi kura, mu ndinondi me vanga okuhakaena ku na Juffrou Zenaune Hitjii, omitiri yeraka retu rOtjiherero po University ya Namibia, pu me vanga kokutja ngunda tu hi ya kokutja eye ma ningire omuhongwa nomunene mbe ri pokatenda okuveningira kokutja eraka ve resa, me vanga kokutja katu mu tjiwa uriri kokutja hapo Juffrou omundu wa kwaterwa pi? Ami mba kwaterwa muno mOtjomuise, momundu Kazorondu ngwa rira ina Kazondjandja. Mbe kurira kOtjombinde. Ngunda u hi ye kura nao, omayuva nga ya ri ye ngapi, omueze nombura iṋe wa kwatwa? Mba kwatwa momueze mbwi, mombura ndji 1993, momueze mbwi July, omayuva tji ya ri 4. Wa kwatwa i uṋe? Mba kwatwa i Tine Karirao, omukaendu Omukwauti, ngwa kwatwa i Verorovandu Karirao na Kazuvarere Karirao. Tji wa kwatwa nai we kurire pi? Mbe kurire kOtjombinde, kotjirongo tjikotoko, okozombombota za Mati nde ri momuti umwe wa Ndumazewama. Okutja tji mo kurire amo motjirongo hi, we kuru pu noowaṋi ngahino? Mbe kuru pu novakwetu mbu twa rira motjiyaha tjimwe, oo Kauhanga Yvonne Katuuo, noo Vetapi Muyoro, noo Waandjwa Katuuo, mbu twa rira pamwe motjiyaha tjimwe, noo Mandero Karirao, noo. Mamu nyanda omengi omahore tjouanatje? Ayee, twa nyanda omahore omengi. Omahore ingo wokutonasana, noo ingo wokuṱara, ngu tu oo block papire, noo ingo nge nyandwa nozongoze, nge ku zu umaduwa. Nga tu nyanda ngo na ingo, ehore ndo rokupakera ehi mozondooha nokuyepa, noo ehore ndi isanewa kutja okaepa, owo omahore nga tu nyanda ngo. Tji mamu kuru nai, ondengero ndja mu pewa poo ndja mu yandja kovanene ya sana pi? Ii, twa ri nondengero onyingi nomasa. Poyetu tji twe kura, twe kura noveta. Twe kura poya Katuuo, omurumendu Ondapo Katuuo ngwe tu kurisa, na ku na Uze Katuuo. Poyao mbo, poyetu mbo pu twe kurira, twe kurira noveta, aatu penduka mo 6 ngunda eyuva ari hi ya pita, handje twa penduka, atu ungura oviungura vyoponganda, tjamba atu yandjerwa, o 1 tji ya tono, tji atu yandjerwa okukanyanda. O 5 kai na kupita osekonde 1 uriri, handje tu ri moyata ndjo, twa utu oviungura vyomapeta. Okutja osekonde 1 nandarire tji ya kapita uriri, okutja atu ye ke ku tona. Oongaro ndji twe kura mo, okutja twe kura nondengero, twe kura atu tjiwa kutja vi, ponganda poyetu pe noveta ndji atu kongorere okukuta uriri. Oskole wa uta pi? Oskole yandje mba hita po St. Barnabas, opu mba hita okuza mondondo ndjo ondenga nga kondondo oitja 7. Haomba ondondo ndjo oitja 8, o grade 8, e kahita ko Jan Jonker, nga mondondo ndjo oitja 10, o grade 10. And po grade 10 na nopendo 22. Mama wandje e ndji twara ko C. Heuva, handje ami me vanga okuyenda ko Namcol, a tja kako, ko nokuyenda ko Namcol, mo kaungura ondondo ndji koupe rukwao ko C. Heuva. Okutja oku mba kahita ngo, e katjanga kombanda mbanda mombura ndjo, haomba e kahita ko Jan Möhr, o grade 11 na no 12. Opo St. Barnabas ngahino u nozomitiri ndu mo zemburuka, ndu wa uta na wo? Ii, ya ri omitiri Ngovauva, noo Juffrou Ndjiruete, noo mitiri Katjivena, Juffrou Katjaita, noo ovengi uriri, noo Juffrou Zalahotsi, noo Nelo Omondo, avehe mbo. Nambano matu teza ondambo yoye, ove omitiri yOtjiherero. Otjiherero wa utire pi? Otjiherero okutja mba utire pozoskole ndo, ndjo okutja ondjo St. Barnabas, otji mba ri nOtjiherero okuza kondondo ondenga nga koitja 7. Ko Jan Jonker mondondo oitja 8, o grade 8, nga ko grade 10, mba kaungura Otjifrench, tjamba tji mba kauta rukwao ondondo ndjo oitja 10, tji mba ndereipa, e kakambura Otjiherero rukwao. Okutja tji mba kambura Otjiherero okuza mondondo ndjo, nga o grade 11 na no 12, tji mba kahita ko Jan Möhr. Mo zemburuka ngahino omitiri yoye ndja uta okukuhonga Otjiherero? Mondondo iṋe ndji? Inda komautiro, indo zoskole otja tji mo haṋa, indjo St. Barnabas, nga ndu tji mo i ko C. Heuva. Okuza ko St. Nga tu ye po C. Heuva. Arikana. Mo tja ku wa kautira Otjiherero, tji wa zu kOtjifransa, wa hongwa i mitiri yotjikwaye? Mba hongwa i Juffrou Golda po C. Heuva Otjiherero, ongwe ndji honga Otjiherero. Ko grade 11 na no 12 ko Jan Möhr mba kahongwa i Juffrou Kahuike, ombe ndji honga. Tji mba ya ko UNAM, Otjiherero mba kahongwa i Professor Jekura Kavari. Otjikeṋa tji tja twara kokutja u mune kutja mo toora Otjiherero otjo otjirihongwa? At, ami mbi katoorore Otjiherero tjinene, poo mbo oumitiri ya ri tjimuna otjiṋa otjisenina nao. Omuini ye vanga okuungura ouhahende, poo ovike, omuini poo kee tjiwa kutja ye vanga okuungura ye uriri. Posia okutja ape piti ozoscholarship nḓa pita kutja vi ombura ndjo 2014 matu pewa ozogrants zokurihonga oumitiri, okutja atu sutirwa ohoromende. Okutja otji mba kahita moumitiri ombura ndjo, e rihongo Otjiherero nOtjiingirisa, onḓa ri ozomajor zandje. Mombura ndjo 2014 otji mba uta Otjiherero nOtjiingirisa po UNAM, e hongwa i mitiri Kavari. Okuza kombura ndjo ondenga ndjo uriri, mitiri tja uta okutuhonga, eraka ra utira mbo okutjata uriri. Omuano mbwa honga ombwa tjiti kutja vi mbi vange okuhonga tjimuna eye nao. Otjiherero ya ri otjiṋa otjisenina tjee ripura na tjo uriri, posia omuano mitiri mbwa honga eraka ndo. Otjiherero tjouniversity nOtjiherero tjoskole, ovandu tji ve hongwa moskole, kavimwe kaparukaze. Okutja otjiṋa otji tja katjita kutja vi, poo mitiri Kavari ongwa katjita kutja vi mbi suvere eraka ndo. Ove ngu wa ya koumitiri, tji mo kuru omitiri motjiwaṋa ya ri omundu vi? Ya ri omundu ngwa tengwa, ya ri omundu eṱe atu munu kutja vi omitiri omundu tjiri, omundu omunene motjiwaṋa. Nandarire tji pe ya omitiri poṋa mbo, nu kai na tjihavero, omundu o yandja, o sekama o yandja otjihavero komitiri. Okutja vi ambara omitiri, eṱe tjaa tu kuru omitiri ya ri omundu ngwa tengwa nomasa navi uriri motjiwaṋa uriri. Kaṱiṱi nai o muna kokutja ozomitiri nḓa zoruveze ndo, o tara na nai, okutja tji mo tara ko omuini nozomitiri nḓa zoruveze ndo, poo ojuffrou yoruveze ndo, na owo ojuffrou nai, kamu na ndengu imwe motjiwaṋa? Katu na ndengu imwe kaparukaze uriri. Mwa pandjarisira pi? At, hi na kutjiwa uriri, hi na kutjiwa kutja ya pandjarera pi uriri. O hiti po UNAM mba, o mana. Tji wa mana o i pi? Tji mba mana, mba kahonga po Khomas High. Mba kahonga po Khomas High mombura ndji 2018, o 2018, opu mba kauta mbo, e hongo oure wozombura 4. Khomas High ondji ndji ri mba? Ondji ndji ri mene ipongo yetu mba uriri, opu mba honga mba uriri. Okutja mombura ndji 2022, o 2022, e isanewa ko UNAM okukahonga o part time. Okutja otji Nokukavatera. Nokukavatera, okutja vi otjinga mba ya mbo e kavatera okuhonga Otjiherero. Okutja oposa tjinga ya pita, ami e tjiti omaningiriro, ave ndji kambura. Okutja ombura ndja zu ko otjinga mba kautira, mbo po Khomas High e za po, e kauta ngo ko UNAM opu mbi honga nai. Au ri po UNAM nai, u nomuihamwatima poo omunyaṋutima ohunga nomeritjangisiro imbo ovanatje ku indi eraka? Mbi nomuihamwatima mena rokutja vi ovanatje vetu mbe kekuritjangisa ovaṱiṱi tji wa tara komaraka ngo warwe, tjimuna Otjiingirisa poo Otjiwambo poo Otjimburu poo Otjitakumena. Oko ovanatje vetu, tjimuna mombura yandje, ovanatje vandje vombura oitjaine ovanatje 13 uriri. Okutja ovaṱiṱi navi uriri. Ngahino tjikeṋa tji matu hungire nai, tji mo yenene okutja kako, iho tjiumbe tji me yandja kovahongwa kutja ngave ye kurihonga Otjiherero? Tjinene kutja vi me vanga okuyandja omasa kovahongwa kekurihonga Otjiherero, ame ve raere poo ame ve raisire ozondambo zandje ami mbu mba ṱa nOtjiherero. Ami tji mbe kura, hi na mba ri nomuinyo omuwa mbu teki pi kako. Posia okutja mama yetu tje tu kurisa, we tu kurisa noviṋa avihe, ondengero, kaṋaa twa rarere nondjara. Okomuano mbwe tu kurisa, we tu kurisa kutja vi tu yenene okukerivatera oveni. Okutja ami ombura ndjo ograde 10 yandje mba ndreipa nozopendo 22, e kaungura rukwao ko C. Heuva. Ombura ndjo ograde 12 e ndreipa nozopendo 24, e i ko Namcol rukwao. Okutja otjiṋa tji mba tjita hi na mba umba ohama, mba kaenda komurungu nganda e mana e karira omuhongwa wa UNAM. Tji mba ya ko UNAM, mombura yandje oitjatatu ko UNAM, mitiri Kavari otje ndji pa oviungura vyokuvatera okuresa embo, okutarurura embo, okuṱuna ozondataiziro moṋa mo. Okutja otji mba twarewa ko UNAM Press, okunga mba karesa embo randje etenga, indi Otuzo tOvaherero, ondi mba proofread, okutja ondi mba tarurura, e ṱunu ozondataiziro. Okutja indjo ya ri ombura ndjo, mba ri mombura ndjo oitjatatu ndjo nao, okutja o 2016. Tji mba mana mbo, mba katarurura omambo yarwe, Ozongombe mombazu ya Kaoko, Ovizerika nomaheero wovinenge vyOvaherero, nOzombura zOtjiherero novikondo moNamibia. Okutja ingo omambo nga tjangwa i Dr Ngungaa Hangara, na pe na rarwe noho ndi mari sokupita nai, ndi nda ungurwa o UNAM Press, ndo okatuko waina raro ohunga nomiimbo, ndo ra tjangwa i Prof Kavari novandu varwe mba mbu va tjanga pamwe, okutja ndo mba tarurura noho. Okutja imbyo oviṋa mbi mba ta mo. Nai tji me hungire, mena rOtjiherero owami omuhonge poo lecturer po UNAM, mbi ungura, mbi tarurura omambo wOtjiherero, mbi translate omambo noho, mbi toroka omambo okuza kOtjiherero okutwara kOtjiingirisa, poo okuza kOtjiingirisa okukotora kOtjiherero. Mbi nonduvasaneno kuna okambani ya South Africa, ndji mbi ve torokera ozombapira zawo, poo oviṋa vyawo mavi vanga okutorokerwa okuza kOtjiherero okutwara kOtjiingirisa, poo okuza kOtjiingirisa okukotora kOtjiherero. Tjamba mba ri omiṱiri yOtjiherero noho po Khomas High uriri ozombura ine. Nai mbi ungura o masters yandje mOtjiherero, mbi nozombapira mbari nḓu me tjanga, ozo articles nḓu maze sokupublishwa nai noho. Tjarwe okutja oviṋa mba ra mbi mba ta mo, mu na mo Otjiherero otje ndji eta mba pu nga mbi ri mba, otji tja tjiti kutja mbi ungure oviṋa avihe avihe mbi mba ungura, mbi nondangu ku kaTjiherero, ondangu ku oviṋa avihe avihe mbi, ya rora okuṱuna ko mbi. Wa tamuna mberi kokutja ondondo oitja 10 wa putara. Otjiherero tji wa katjangurura inḓo ozondondo nḓa, tji na pu tje ku vatera poo tjandje ngunda ko na tjo? Otjiherero mo grade 10, tji mba ndreipa poo tji mba putara, hi na mba ri na tjo. Imbo mba ri nOtjifranse, tji mba pasa no B. Tji mba kaungura Otjiherero rukwao, e tjanga o C. Mondondo ndjo oitja 12, Otjiherero mba katjanga o C. Okutja Otjiherero otji tja tjita kutja mbi hite mo UNAM. Kutja Otjiherero tja yandja ohamburakaṋa kozongombe zoye kokuyakurwa? Nomasa uriri. Ko UNAM. Nomasa tjinene uriri. Okutja va tja mo yenene oku major mozofaka mbari nḓe ri kombandambanda. Okutja zandje za ri Otjiherero nOtjiingirisa. Okutja vi Otjiherero tja ri nohamburakaṋa onene kutja ami mbi hite mo UNAM. Pendje nokutja pe nomundu ngu me ripura kutja, aee, Otjiherero me kaungura na tjo tjiye, ami ambi ri mba, ami ngwi mbi ri poradio mba, mbi isanewa kutja ami omuisane. Otjiherero noho tjinangara nangarire mo vanga okukaungura omuhunga warwe, mape ya, mena rokutja eraka ku wa nyama, arire ozongombe zoye okuyenda momuhunga mu mo vanga okukaungura. Otjiherero tji noviṋa ovingi mbi mo yenene okuungura na tjo pendje noumiṱiri uriri. Ovandu ve muna kutja vi mutu mo karira omuisane uriri, poo mo karira omiṱiri uriri, poo mo karira o lecturer uriri, opuwo, vya yandere mbo. Tji noviṋa ovingi tjimuna mo yenene, mena rokutja vi nu ovandu mbo ovanene nai, ovanene motjiwaṋa nai, tjimuna eṋe nai, eṋe nai tji mu he ri po rukwao, eraka ndo mari kaendisiwa i eṱe komurungu. Nu eṱe tji tu he ri po rukwao, mari sokukaendisiwa i ozonḓiṱona zetu. Ozonḓiṱona zetu tji ze hi nokuhongwa Otjiherero, okutja eraka mari zengi, mena rokutja ovo mbu mave sokukaendisa Otjiherero. Nandaa kombunda yozombura 20 poo 50 mape sokukara Otjiherero, nokutja matji sokutjitwa i vo kutja tji kare po. Ovo tji ve hi nokutjiwa Otjiherero, okutja eraka ndi mari zengi, mena rokutja vi ovandu mbe hungira Otjiherero okavengi noho. Okutja okutjiwa Otjiherero otjomuatje omuṱiṱi noho omuano wokuṱiza ombazu yoye, mena rokutja vi ombazu neraka vi kaenda pamwe. Ko nokukara. Ombazu kai kaendisiwa meraka rarwe. Opo mbo uriri. Ko nokukara nombazu nokuhina eraka, ko nokukara neraka nokuhina ombazu. Oviṋa mbi kaenda pamwe uriri, okukamburasana omake uriri. Okutja omuano wokuṱiza eraka noho. Okutja oviṋa vyarwe mbi mo yenene okuungura nOtjiherero, poo oviungura vyarwe mbi mo yenene okuungura nOtjiherero, okutja imbo oumiṱiri, mo yenene okurira omukonḓonone, mena rokutja vi nai mozo university pekepeke pe nozo department poo otupa. Otupa tu tu ungura oviṋa mbi isanwa kutja vi o African Languages Studies poo ozo Bantu Languages Studies. Okutja vi, mena rokutja vi Otjiherero eraka, orupa rObantu, o Bantu language, eraka e Bantu. Okutja vi tu tjita ozongonḓononeno momaraka nga, mena pe notupa pekepeke mu mo yenene okutjita ozongonḓononeno. Okutja oviṋa mbi oviṋa mbi vangwa kouye wopendje noho, mouye auhe auhe, mena rokutja eraka ndi ha tjiukwa pendje. Okutja ove tji wa toora Otjiherero otjotjiṋa tjinga mo konḓonona mo, mo kurisa eraka roye noho, hamba otjiṋa tji mo yenene okukatjita kozo university poo rikutu kuna ozo university peke, o tjiti ongonḓononeno mOtjiherero, o eta otjimariva mehi roye noho, okutja omuano wokukurisa ehi roye noho. Okutja tjarwe tji mo yenene okutjita, mo yenene okurira omutjange womambo, tjimuna Dr Ngungaa Hangara nao, poo Prof Kavari tje ri omutjange womambo, poo ovandu varwe, poo tjimuna Mr Mbaeva, omutengwa Mbaeva tje ri omutjange womambo nao, poo mo yenene o tjanga omambo ngu maye yenene okuungurisiwa mozosikore okuhonga noho. Okutja tjarwe tjinga mo yenene okutjita, mo yenene o rire omutoroke womambo, poo omutarurure womambo, o proofreader, poo mo yenene o rire o lecturer tjimuna ami, poo mo yenene o rire omundu ngu ṱiza eraka, mo yenene okuungura mozo museum, poo poṋa pu pe ṱiziwa cultural heritage. Ovirumatwa vyombazu. Ovirumatwa vyombazu. O rire omuṱize wovirumatwa vyombazu yetu noho, mo yenene o rire omuwonge wozombazu, mo yenene o rire omuyandjandunge kohoromende tji mape ungurwa ozo policy zomerihongero, o rire omuyandjandunge poṋa mbo. Okutja vi mo yenene o ungura movinenge vyovature, o tourism. Ovaryange. Ovinenge vyovaryange, okutja o yarisire ovandu oviṋa pekepeke, o ve raisire ohunga nombazu yoye. Okutja ove mo sokuungura Otjiherero kutja ove u tjiwe ombazu yoye noho. Nu okutja vyarwe, mo yenene o rire omutjange wozo dictionaries, omambo womambo. Okutja, oviṋa avihe avihe mbi. Mo yenene okukatoora motjombanguriro. Opo mbo noho okutja vi, mo sokurihonga Otjiherero, mo sokukara nombapira ndja manuka yomOtjiherero movinenge mbi avihe avihe kutja u yenene okukaungura. Okutja pe noviungura ovingi pekepeke mbi mo yenene okuungura. Mo yenene okukaungura nandarire mo UN noho, mo yenene okukaungura mozokota, mo yenene, apehe apehe pe noviungura uriri. Okutja Otjiherero otjiṋa poo eraka enene enamuinyo ndi mari yenene okukurisa ehi noho. Motjikando tjimwe pe nomukwetu umwe ngwa tonene ongoze, ngwa tja muno tjimuna movanene, owo tji ve toora ovanatje ave isa mozoskole zetu, tjimuna nḓo ozo St Barnabas opumwe tjo pu wa hita oskole, okutwara kozoskole tjimuna kOkhomasdal nopi, motjimbe tjokutja omave vanga ovanatje vao ve takume. Hapo okutakuma neraka, oviṋa mbi mo yenene okukuta kumwe kutja omuatje tji ma takuma otje nozondunge? Omundu tji mo tjiwa, tji mo takuma, tji me tjiwa okuhungira Otjiingirisa tjiwa nu, kai na okuraisa kutja vi mbi nozondunge, me tjiwa okuhungira eraka uriri. Mara mo yenene okuhungira eraka nawa, mara o hungire oviporoporo noho, poo u hungire posyo noho. Okutja okutjiwa eraka rarwe katjiṋa tji matji raisa ozondunge zoye. Posia ove tji mo tjiwa eraka rarwe, tjimuna Otjiingirisa poo Otjigerman poo Otjimburu, posia eraka roye omuini ko ri i, mai raisa kutja vi ko na omutongatima movyombazu vyoye omuini noho. Okutja otjiṋa otjinahepero okutjiwa ovyoye omuini, amo katjiwa tjomundu warwe. Oove omupuratene, o Tjavera okumba rihipa ha mene Doctor Jarimbovandu Kaputu. Omundu okuisanewa o Doctor nu omena reraka novitjitwa ombazu. Okutja eraka tji mo hungire karaka uriri kako, opuwo ondo Doctor Becky Joe, ojo e ndji raera kutja tji we ya pondondo okutja wa zemba embo mOtjiherero, mo zemburuka mOtjiingirisa, u yarisa ondondo yoye yokehi yomahongero. Ondo tji wa hongwa nawa, wa hongwa eraka rOtjiherero ponganda, omaraka nga warwe mo turike ku indi rOtjiherero, okutja Otjiherero ko mo zembi. Nambano indjo nguno matu i kuta komaandero wombura, ovanene nai tu nozoskole pekepeke ku matu tja matu twara ovanatje vetu. Otjo tja ovanatje vetu ngatu undurire vi komuhunga imbwi ku neraka rOtjiherero, kutja ve kavaterwe i indi eraka okutuurunga okuyenda komihunga mbi va vanga okukatoora tjinangara kave nokuvanga okuya ko, okuya okukuvatera otjomiṱiri. Ami me munu kutja otjiṋa otjitenga tu sokuhonga ovanene vetu kutja vi Otjiherero tji nounahepero owingi pekepeke noho. Omunene tji ma munu ounahepero weraka, ma hongo momuatje we. Mena rokutja vi ovanatje vetu ve horera oviṋa mbi nga matu tjiti. Okutja omunene tja tjiwa ounahepero wOtjiherero, a hongo momuatje we, omuatje we ma kara ma vanga okutjita otjiṋa tjo. Okutja ovanatje vetu, ami embo me tja vi, Otjiherero eraka enamuinyo ndi mari yenene okukutwara kokure noho. Ri noviṋa avihe avihe ovingi mbi nga mba zu nokutamuna mbi. Rihonga, tjiwa, rihonga eraka ndi u pase, u tuurunge. U tuurunge. Otjiherero rimwe rozofaka ndi mari yenene okuundura ozopenda zoye kutja ze karere kombanda noho. Okutja ove, mena rokutja vi Otjiherero eraka ndi wa hongwa ponganda, eraka ndi nga mo tjiwa. Eraka wa nyama, eraka, mavatanga. Opo mbo uriri. Okutja vi, tji wa yandja ombango keraka ndo, o tjiwa. Nandarire tji we rihongo ovirihongwa mbyo vyarwe, o rihongo, tji mamu rihongo pamwe nai o rihongo mOtjiherero, nu mai rire oupupu kove okuzemburuka oviṋa mbyo, handje mo zemburuka meraka roye. Okutja vi, tji wa yandja ombango kOtjiherero, mai vatere kutja vi ozopenda zoye noho ze ende kombanda. Ama me ningire ovanene nandarire mbo vozondondo zokehi mba, ozondondo zoute, kutja vi ngatu tware ovanatje vetu kozoskole nḓe nOtjiherero. Okutja vi ozoskole tjiva kaze po, ze ri, ngatu kondjise okutwara ovanatje vetu kutja ngave ute Otjiherero, tji ngave ute okuza kouṱiṱi, kutja ve kure na tjo, ve tji suvere, kutja tji mave keya kombanda, tjiko kozondondo nḓo zokombanda, handje eraka ndi nga mave tjiwa. Mena rokutja ovanene tjiva ve tjita ondataiziro ndjo yokutja omuatje wa utu neraka rarwe okuza kondondo ondenga, tji me ya mondondo ndjo oitja grade 8, poo ondondo oitjahamboumwe nu? Hambondatu. Oitjahambondatu. Tje ya mondondo ndji oitjahambondatu ndji, omunene ma vanga kutja omuatje we me ye ko, ma kotoke kOtjiherero. Otjiṋa tjo ouzeu mbu mba ri na wo tje hongo pOkhomasdal. Mena rokutja vi omuatje ngwa ri nOtjimburu okuza kondondo ndjo ondenga nga kondondo ndjo oitjahambombari, tji me ya kondondo ndjo oitjahambondatu, omunene ma vanga kutja omuatje ma toore Otjiherero. Omuatje ngwi otja kara nouzeu wokuresa nokutjanga, okutja otja ungura ouswaka navi meraka ndo uriri. Okutja vi, me riyarikaṋa kovanene kutja omuatje woye tji mo vanga kutja ma kakare nOtjiherero, nga utire okuza kondondo ndjo yokehi, tjazumba munene, rihonga puna omuatje, resa puna omuatje, resa eyuva arihe, rihongee pamwe eyuva arihe. Mena rokutja omuatje ke nerike, tji omunene tje hi nokukara nohambwarakaṋa momerihongero womuatje, okutja omuatje noho ka kara na indjo ombango. Ka kara nombango yokuvanga okurihonga, poo oviṋa mbi e tjita mena rokutja ma sokutjita uriri. Ka kara norusuvero noviṋa mbi nga ma sokutjita mbyo. Eṋe mba mbu mu honga eraka rOtjiherero, mu tjaterwa pu pe ṱa pi tji mamu hakaene kweṋu, vakweṋu mu imbwi ouparanga wahiko kutja eṋe oweṋe ozomiṱiri za indi eraka reṋu? Tjiri tjiri, tu tjaterwa nomasa nu tu ripambara motjari. Mbi honga puna ozomiṱiri, oomiṱiri Veseevete, noomiṱiri Katjangua, noo juffrou Katuuo, noo juffrou Kuritjinga, noo juffrou Jahanika, ovengi, hi nee tamuna avehe, tji mba tamuna avehe, tjiva me ve esa pehi. Tjiri tjiri, ozomiṱiri mba tu ripambara motjari nomasa uriri, eṱe ovandu vomutongatima noviungura mbi tu ungura. Tjazumba indi tji twa hakaene, otjiṋa tjimwe ohunga nozomiṱiri zOtjiherero, indi tji twa hakaene uriri, tu vaterasana. Tu vaterasana kutja nai mbi nouzeu mokuhonga otjiṋa tji, me hepa ombatero. Atu yandjasana ozondunge kutja vi rorera mba, rorera mba. Okutja ozomiṱiri nḓe vaterasana tjinene nomasa, me hungirire inḓo zokOmasanda, mena rokutja vi ovandu mbu twa ungura pamwe. Okutja vi ozomiṱiri nḓe vaterasana, nḓe ungura kumwe nomasa navi uriri. U neyuva ndi korumwe ndi u ripura kutja kweṱe tji twa ri pomba okutja eraka rOtjiherero ra koka poo u muna ko kutja wa i pi, wa tjiti vi, eraka rOtjiherero mari karerere? Me munu kutja mari karerere, mena rokutja ovahongwa vandje mbu mbi na wo nai po university, ovandu tjiri tjiri mbe norusuvero neraka. Ovandu, mena rokutja ovaṱiṱi, ovandu mba toorora eraka okukerihonga kondondo ndjo yo university. Okutja ovandu mbe norusuvero neraka, nandarire omuano tji mave hongo metuwo romahongero, ondi ve kara nozo onandise notja ozo practicals pu ve honga, ave ungura otutuu tomerirongerisiro, ave hongo. Omuano mbu ve honga, ovandu mbe raisa orusuvero neraka, okutja me munu kutja vi mave kaendisa komurungu. Pe na tjiva noho mba raisa ombango yokuvanga okukerihonga komurungu nokuungura o masters mOtjiherero, ve uhara amave ndji tonene ongoze noho, omiṱiri Ngumbua no juffrou tu ri pamwe, ve uhara amave ndji tonene ongoze kutja mave vanga okukaungura ozo masters mOtjiherero. Okutja mbi nongamburiro nomasa kutja eraka retu mari kaenda komurungu. Okuza tji wo honga po Commerce High mba nga ko university ku u ri nai, wa rora okurihaka movahongwa womihoko vyarwe mbe rihonga Otjiherero poo mbe nonḓero pomba mbu wa honga, poo Ovaherero uriri? Opu ve ri varwe mbu kapomba po Commerce High mbe rihonga Otjiherero, posia ko university ngo, mbe he ri overaka retu, mbe he ri Ovaherero, mbe rihonga Otjiherero. Pa ri juffrou Julia, mba zembi ofano ye, ya ri omuatje Omuwambo, omuatje ngo ongwa ri kombandambanda, mOtjiherero ongwa tjanga kombandambanda. Okutja vi ovandu, ovahongwa veraka rarwe mbe rihonga Otjiherero potuingi ombe tjanga kombandambanda, kombanda imbo vetu vOtjiherero oveni. Tji tji he ri otjiṋa otjiwa, otjiṋa otjiwa kutja vi u tjanga kombanda, posia katjiṋa otjiwa ku imbo vetu, mena rokutja vi i raisa kutja vi ombango yawo kai ri kombanda pu mai sokukarera. Ku mape tja tjinangara pe nomundu Omuherero ngu ma tja, "Ami hi na ko na tja nOtjiherero." Okutja ove mo kumwa kokutja ongwaye omundu tji ma tja ke nakuvanga otjiṋa tji matji vangwa i omundu warwe. Omuini weraka ko mo tja ko nakurivanga, posia omundu warwe me ri vanga. Nu ka hino tji mo ryanga nai momihandatjiuru, tji wa vaza ovandu vevari womuhoko warwe amave hungire Otjiherero, tji ku tjatera ku ve ṱa pi? Otjiṋa tji tji ndji tjatera nomasa, mena rokutja omundu warwe ngu he ri weraka retu rOtjiherero ma vanga okuhungira Otjiherero tjetu. Okutja i ndji raisira kutja vi Otjiherero eraka ewa ndi no, eraka ewa uriri kutja vi ovandu varwe mbe he ri Ovaherero mave sokuvanga okurihungira, kutja ovevari mbe ri pamwe rumwe ovahungire vOtjiwambo mara mave hungire Otjiherero, posia mave hungire Otjiherero. Okutja otjiṋa otjiwa tji tji ndji tjatera nomasa uriri, tji mbi vanga kutja vi ovanatje vetu imbo Ovaherero ve horere, ve kurise orusuvero ndo. Mena rokutja vi tjimuna ami nu, kamundu ngu mbe kura notjiṋa tjo tjokutja vi hapo Otjiherero matji ndji twara pi. Katjiṋa tji mba ri nombango na tjo, posia e kara nomundu ngwe kurisa orusuvero ndo rOtjiherero poo rweraka randje mu ami. Okutja vi me munu kutja vi otjiṋa otjinahepero okutjita noho, okukara nomundu ku mo tara ko, ku mo tja vi, okay, na indjo omiṱiri yOtjiherero, omundu ngu ndji tjatera, me vanga okukara tjimuna ye, me vanga okuhonga tjimuna omiṱiri ndji. Okutja vi tji za kweṱe noho, otja ozomiṱiri, okukurisa orusuvero ndo movanatje vetu. Okutja omuatje tje hi nomundu ku ma yenene okutara poo okuhorera noho, u yepa poo ka kara norusuvero ndo rweraka mena rokutja handje ke na mundu ku ma tarere poo ku ma horere. Tja tu mane, ombura imwe mape ya atu kahakaena kweṋu omuhongwa ngu ma tja, ae, ami Otjiherero hee tji vanga, mba kapewa omasa i juffrou itji. Opu ve ri. So. Opu ve ri, tjimuna pe na mba mana noho mbu mba honga, mba mana mbe ndji kotorera, rumwe we ndji tjangere ombuze poo we ndji tjangere o email kutja vi tjiri tjiri me tja ndangi kokukondja na ami, kokundjivatera, kokundjikurisa orusuvero, opunga ve ri uriri, opunga ve ri. Okutja komaandero weyuva nai mo tja Otjiherero omuhunga, tji nomuhunga ngamwa auhe mbu ungurwa i omundu ngamwa auhe mehi ndi. Tjinene nomasa uriri. Omuhunga mbu mo yenene oku, mena rokutja vi noho Otjiherero, ovandu ovengi ve muna kutja vi katji na ku matji ku twara. Okutja katji novandu ovengi mbe ura meraka retu rOtjiherero ozomiṱiri. Momihunga mbyo vyarwe mbi kamu novandu ovengi nandatiri. Okutja vi ove tjinga we rihongo Otjiherero, o ke kukura momihunga avihe mbi nga mba tamuna mbi, mo munu oviungura oupupu, poo mo yenene okukara noviungura oupupu, mena rokutja handje kaeṋe mu ovengi. Okutja vi oviungura ovingi uriri. Ovambura tene indo eraka ra juffrou Ena Umehishi, omiṱiri ko University ya Namibia, ndino ndi ngwe ku rikuamba ko karuveze ketu, keraka retu rOtjiherero, eraka enamuinyo ndi kura, okuza komutjito tja wa yandja, me virikiza etjikuhepa juffrou. Okuhepa tjinene, ndangi.